Nyinga olwoŋo ni Gwom Alfred. Gwom Alfred. Gwom. Paco tye kwene? Paco tye Loyo Awie Pek. Paco tye Loyo Awie Pek. Kan olwoŋo ni Awie Pek, ŋo omio ocako nyiŋe ni Awie Pek? Jo-naca onwoŋo jo adoŋo tye kuno. Eka te nwoŋo ni gin obedo jo ame opwonyo otino, eka tekwaro omio olwoŋo ni kuno obedo Awie Pek, onwoŋo paco adit a jo omaro, ame jo poŋ iye atek. Doŋ te bedo ni wi myero ti pi yeyo tam mukene adoŋo doŋo. Cwalo itino i cukul, pwonye tekwaro, te miyo jo lwoŋo ni Awie Pek, pien nwoŋo wie ocoko jo mapol. Musa, yin doŋ ibedo i lobo doŋ pi kare alac. Wan odoŋo winyo ni, i kare a rik ame wun idoŋo ca, me wek yin inwoŋ nyaka ŋattoro me ibed kede, yam otero mwaka ba 2, ba 3. An ate penyo wia ni, ŋo a nwoŋo tye arac? Wun jo-nu pe iŋeo yamo ya? Jo-ca onwoŋo ryek. Jo onwoŋo ryek. Kit ame onwoŋo otimo kede i kare a wan onyomo ca, koŋ ocako neno tuŋwu. Onywal, onywale turwu. Eka te cako neno ni paco-nu jok pe iye. Paco-nu obedo jo ame romo miyo kec pe mako paco-nu. A te ye yin atin awobi-nu me wot raŋo nyom kuno, dok pe yin itiŋo nyaka ŋattoro atiŋa. Yin omiyi lim, oneno ni kare-ni oromo, ote kwanyo cen ote miyi. A te kobbi wot tuŋ adyera, tuŋ aŋadi, tuŋ aŋadi ame ni nwoŋo dyere oneno ber bedo me paco kuno. A te cako miyo yin atin awobi te wot raŋo nyom kuno. Eka me aryo, i kare-naca, oneno kite a toto. Ka yin atin anyaka imaro wot i udi totti karacel, opwonyi lain me poto, i kare ca kwan nok. Doŋ oteri i poto, ite tiyo tyeka te i poto, pe ibedo akwo, da dok obolo amwodo piny me mito neno kit a yiti kede. Ka yi obolo amwodo piny, iodo ŋwen gi dek amit abeco, oketo ociki kede, ka onwoŋo ni ŋwen otono i kori, pe ote nyomi i yo aber. Ote dwoko wel dok piny oko. Eka me aryo, amwodo ame oketo piny-ni, pi tamo ni ka yin iweyo ot, a ite kwanyo moro acel, ite mwodo oko. Da dok idwoko wel lim me nyomi oko piny, olwoŋo ni yin bene odako adede. Atin awora konyere pe. Dok akop kiti. Tye kopporo ame aman anyirawa doŋ aman kobo. Pi jo ame pwod pe onyomere, lworo daŋ tye odiogi. Ni gin iwinyo ni, ka pwod onyomi anyoma ibedo nyaka atidi, dok pwod iwoto awota tuŋ ama, i tuŋ akwaro-ni. Cik pe ye icamo jami mogo ba wic arecgi, ba wic agwenogi. Kop atiteni kede ka atiteni, piŋo? Mano men yin nwoŋo iwor. Pe icamo riŋo. Pe icamo riŋo. Nwoŋo iwor. Oraŋa yin itedo, cem moro ducu omiyi itedo, ento ka otedo riŋo, yin ikwero oko. Yin inyaka ame otero ni ikwero oko. Pe icamo. Yin icamo kom dek oraŋa iye, apena gi-ni. Ineno, en jono. Yin itedo jo riŋo. Yin itedo. Itedo jo riŋo, pe ite camo. Pe ite camo, pien itye i woro, daŋ jo i tuŋ adyeri te kobo ni, nya dyera wor. Nya dyera wor. Kadi dok adi, an amiyo dyera. Caka dok 8 wot ka i 10 wie. Bala an akobo ni, an onwoŋo dok 8. Aya, cene te wujuŋ kede wol atitidi. Ento ducu ka akwano mot doŋ odoko 10. Dyegi akwanyo dyaŋ acel, te loko i dyegi, onwoŋo dyegi pe. Te cwalo dyegi ca duc. Aya, te cwalo dyaŋ acel, ciliŋ tut 200, 500. Cwalo cen ca duc. Ka atyeko nyom oko me doko 10. Naka man a wan otye wan i Malaŋo naka i cawa-ni. Ento ka apeny koŋ. Ŋo ame yin itimo me miyo ibedo ite tiyo atiya kede Malaŋo naka i cawa-ni? Kun jo okene nyomere dwe 2, dwe 3, daŋ nwoŋo doŋ nyom oket oko. Gin a wan otimo mom. Namba 1, ocako woro jo adoŋowa. Eka wan ote worre kenwa. Kadi wa wan pe olwenyo. Daŋ wan obedo naka i can wan i Malaŋo daŋ otye kede wan aryo, pe amedo dako moro. Daŋ otweo kede agito oko, ame peko moro daŋ pe. Ento dok me aryo, en i Malaŋo daŋ otimo tek. Oroco paco, wan okobo pe koŋ buto nyom moro wan daŋ. Kadi kono bed i, pien en daŋ gire pe nywal. Onywalo ka atin anyaka acel. An akobbi me miyo bedo aber, wan daŋ koŋ otim ginnoro me tekwaro. Onwoŋo atinnoro wan daŋ obobolo ginnoro, bubuto nyom moro. Omio cawa-ni gire jo marowa pien ni otimo gin aber ame tekwaro mito. Kede me aryo wan oneno ni timo kokene ame rik pe inywal, onyo pe onywal. Gin kobo ni wek onyom atin a ŋattoro me wek bikonywa. Mano gin ame tekwaro mito ni myero itim. Ka doŋ pe inywal, myero yin inyom i ŋattoro me wek ator ya. Okobo ni me wek wi doŋ. Daŋ nyiŋi daŋ pe myero rweny. Daŋ olwoŋo ni tuŋ aŋadi. Pwod doŋ obedo tuŋ aŋadi. Pwod doŋ kono ba winyo tuŋ Ogola Pipinogi, tuŋ Oyaŋa Wilobogi, tuŋ Okulo Wimiri ki Pira Gericongi. Jo-nu ducu tye. Gwom Adwoŋ ki bala an nwoŋo olwoŋo ni Gwom, Gwom Adwoŋ, i paco kuno. Ok. Nwoŋo doŋ ŋat ame rik ocako i nyiŋa ca, nwoŋo otimo gin aber, a te cako i nyiŋa. Doŋ i kare ca ka ibedo ajok ajok pe ocako nyiŋi i nyiŋ dano. Pe ocako nyiŋi, pien kiti rac. Nwoŋo kiti rac. Doŋ nyiŋi te bedo ape i atekerewa. Mara koŋ ber. An apwoyo ba. Apwoyo atek. Apwoyo matek. Eyo. Apwoyo, apwoyo. En gin atye eno. Ber ba. Ber. Apwoyo. Aya.